ହାଇ ଗାଏସ୍, ଜୟ ମହାକାଲ, ହ୍ୟାପି ଦିୱାଲୀ। ତ ଦିୱାଲୀ ଲାଗି କାଣା କାଣା ମାମୁ ଘରେ ଆନିଛନ୍ ଯେ ସେଟା ଦେଖି ଯିମା ଆଜି। ତାକର୍ ଦୁକାନରେ ଅଛେ ବୋଲେ ଦିୱାଲୀ ସ୍ପେଶିଆଲ କାଣା କାଣା ଆଇଛେ, ସେଥିର୍ ଲାଗି ଯିମା ତାକର୍ ଦୁକାନ ଆଡ଼େ ଘା ବୁଲି ବୁଲା ଯିମା। ଚାଲୋ ଯିମା। ତ ଇଟା ହଉଛେ ଆମର୍ ମାମୁ ଘରକର୍ ଦୁକାନ। ମାମୁ ଜୁହାର। ଜୁହାର, ଜୁହାର। ବୋଲେ ତ, ବୋଲେ ତ। ବୋଲେ କାଣା ଦିୱାଲୀ ସ୍ପେଶାଲ କାଣା ଅଛେ? ଦିୱାଲୀ ସ୍ପେଶାଲ ତ ବହୁତ ଆଇଟମ୍ ଅଛେ, କାଣା ଲିଚୁ ଉପରେ କହମା କି ଦୀପ ଉପରେ କହମା, କହ। କାଁ ତ ଦେଖୁଛୁଁ ଇଟା କେନ୍ତା କାଣା, ଇଏ ସବୁ ଟିକେ ଆଇଟମ୍ ଟିକେ ଦେଖାବେ। ହଁ, ବହୁତ ଆଇଟମ୍ ଅଛେ। ଏଟା ଗୁଟେ ରନିଂ ଲିଚୁ, ଏଟା 300 ଟଙ୍କା ପଡୁଛେ। ଏଟା 100 ଟଙ୍କା ଆସବା। ଏଟା ଗୁଟେ 150 ଟଙ୍କା ରନିଂ ଲିଚୁ। ହଁ। ଏଟା ଶସ୍ତା 60 ଟଙ୍କା ବାଲା। 60 ବାଲା ବି ରଖିଛ ବାଲା? ଏଟା 60 ବାଲା। ଏଟା 150 ବାଲା। ଏଟା ତ 180 ଟଙ୍କା। ଏଟା 300, ଏଟା ଦୀପ ବାଲା। ଏଟା ଗୁଟେ ଆଉ ଗୋଟେ ଲିଚୁ, ଏଟା ବି 300 ବାଲା ହେବା। ଆଉ ଏଟା ରନିଂ, ଏଟା ଗୁଟେ 500 ବାଲା ଯେନ୍ଟା ଆମର। 500 ବାଲା କେନ୍ଟା? ଇଟା ଯେନ୍ ଲାଗିଛି? ଲାଗିଛି ଏଟା 500 ବାଲା। ଓହୋ। ତ ଦୀପ କେନ୍ତା କାଣା ଇଟା ଜଲବା? ଦୀପ ଏଟା ପାଣିର ଦୀପ, ଏଟା ଆମର ଆସୁଛେ ୱାଟର। ପାଣିର ଦୀପ? ହଁ, ପାଣିର ଦୀପ। ଦେଖୁନ୍ କେନ୍ତା କାଣା ହଉଛି ଯେ। ଏଟା 15 ଟଙ୍କା ବାଲା ହେବା। ଏଟା ପାଣି ଢାଲିଲେ ଓ, ପାଣି, ପୁରା ପାଣିରେ ଜଲୁଛେ ବୋଲ। ହଁ, ପାଣି ଢାଲିଲେ ଜଲବା, ଏଟା 20 ବାଲା ଏଟା ହେବା। ଆଉ ପାଣି କେତେ ଲାଷ୍ଟିଂ ହେଟା କେତେ କାଣା ଯିବା? 25 ବାଲା। ଲାଷ୍ଟିଂଟା କାଣା ଯିବା, କେନ୍ତା କାଣା? ଯିବା 4-5 ଦିନ ତ ଯେମିତି ଜାଲି ପାରଲା ସେନ୍ତା ହିସାବରେ ଯିବା। ଦେଖୁନ୍, ପାଣିରେ ପୁରା ଜଲୁଛେ। ପାଣି କାଁ, ପାଣି ଥିବା ତ ଜଲବା, ଆଉ ଫିକି ଦେଲେ? ହଁ, ପାଣି ଫିକି ଦେଲେ ଲିଭି ଯିବା। ଫିକି ଦେଲେ ଲିଭି ଯାଉଛି ନାଇଁ? ପାଣି ଫିକି ଦେଲେ ଲିଭି ଯିବା। ଓହୋ। ତ ଆର୍ କାଣା କାଣା ସ୍ପେଶାଲ କାଣା ଅଛେ? ଆଉ ଏତ୍କି କି ଆଉ କାଣା କାଣା? ଏଟା ଅଛେ ଆମର୍ ରନିଂ, ଆମର ଗଛମାନଙ୍କୁ ଭିଡ଼ଲାଟା ଯେନ୍ଟା ଆମର୍ ଢାବା ଦୁକାନ ମାନେ ଖୁଲୁଛନ୍, ସେଟା ମାନଙ୍କୁ ଯେନ୍ ଲଗଉଛନ୍, ସେଥିର୍ ଉପରେ ଏଟା ବି ଅଛେ ନୂଆ ଆଇଟମ୍, ୟୁନିକ୍ ଆଇଟମ୍। ସେଟା ବି ଦେଖମା। ଏଟା ଅଛି ଆମର। କେତେ କାଣା ହଉଛେ ଏଟା ମିଟର ହିସାବରେ? 45, ମିଟର 45 ଟଙ୍କା ପଡୁଛେ ଏଟା। ଯେନ୍ଟା ନେବେ ମିଟର 45, ବ୍ଲୁ କଲର୍ ବି ଅଛେ ଏଟା। ଆଉ ଏଟା ଆକାଶ ଛତା ଗୁଟେ ଏଟା ହଉଛେ, ଏଟା ଆକାଶ ଛତା, 40 ଟଙ୍କା ଏଟା ମାତ୍ର ଗୁଟେ ପିସ୍। ଆକାଶ ଦୀପ। ଏଟା ତିରଙ୍ଗା ବାର ଗୁଟେ ଆଉଛେ। 250 ପଡୁଛେ ବାରଟା ଏଟା। କେତେ? ଏଟା 6 ମାସ ଗ୍ୟାରେଣ୍ଟି, 250 ପଡୁଛେ, 6 ମାସ ଗ୍ୟାରେଣ୍ଟି ଅଛେ। ଏଟା ଅରିଏଣ୍ଟ କମ୍ପାନୀର ପୁରା। ଆଉ କାଣା ମାମୁଁ, ସେଟା ଗୁଟେ କାଏଁଟା ଗୁଟେ ସ୍ପିକର ଭଳିଆ ରଖିଛନ୍? ସ୍ପିକର ବି ଆଇଟମ୍ ଅଛେ ଏଟା। ସ୍ପିକର ଏଟା ଅଛେ ଆଇଟମ୍। ଏଟା କରଲେ ସେ ବ୍ଲୁଟୁଥ୍ ଅନ୍ କରିବ। କଣ ହବ ହେଥିରେ, କଣ ହବ? ତ ମାଇକ୍ ଯେ ମାନେ ମାଇକ୍ ବାହାରେ ଯେନ୍ ମାର୍କେଟରେ ବି ଯେ ଗାଇବା କି ଗୀତ ଗୁତା ଗାଇବା କି କୌଣସି ଡାକା ମାର୍କେଟ। Hello, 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 hello. ଓ, ହେମିତି ହବ। ଆଉ କହିଲେ? Hello, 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 one, two, three, hello. ଠିକ୍ ଅଛି। ଆପଣଙ୍କର ଲୋକେସନଟା କାଣା କହୁନ୍? ଲୋକେସନଟା ଏଟା ଆମର ବେମପୁର, ବେମପୁରର ମିନି ଷ୍ଟାଡିୟମ ଥାନା ସାମ୍ନା, ବିନୋରୀ ଇଲେକ୍ଟ୍ରୋନିକ୍ସ, 1 ନମ୍ବର ଷ୍ଟଲରେ। ଠିକ୍ ଅଛି। ଦେଖୁନ୍, ଏଟା ହଉଛେ ଆମର ମାମୁଁ ଘରକର ଦୋକାନ। ଯେନ୍ ଇଲେକ୍ଟ୍ରିକ୍ ସାମାନ ପତର ଦରକାର ହେବା ବୋଲେ ଏନ୍କେ ଆସବେ। ଦିୱାଲୀର ବି କିଛି ସ୍ପେଶାଲ।